ऐसा कैसे ना कही सके, हैं? कौन ना कही सके? कौन ना कही रो? ए, वो ना कही रो। वो? हाँ। ए, सुमी जो। हाल इने मालूम कोनी। दो-चार मर्डर कर रख्या था भाई ये। हाँ। हाँ, मालूम कोनी हाल। तू बात कर लीजे यार थी, प्रेम भाव थी। नहीं, नहीं, मने आगे शायरी आती, मने बात कर जो, नियम दे नहीं। पता है? बस, हेड में ईज तो ठीक, हाँ। नहीं तो पसे मूं हूँ। ये वो तो पता नहीं। कंप्लीट काम कर दूंगा। ऐसा देखा, टांगड़िया तोड़ दूंगा अलग। चलो, चलो, चलो। ट्रैक्टर में कान ऊपर साड़े दे रो। बस, मूं इशारो कर दूं, ले आवजो थां तो। अच्छा, उनसे तो खींचा आगे थी। हाँ, ले आओ। हाँ। आ गई है भाई। नानका नानका टूरिया तो मेल रख्या ने? कांकरा तो मेल्या है खाली। जदी कई। उन्हें कही देना तो क्या, ट्रैक्टर वाला ना सड़े निकल जा तो। ट्रैक्टर वालो डरपोक तो होतो। डरपोक है। नहीं तो ये तो कई भाटा, यूं एक झटका में अलग हो जाए। जदी कई। ले भाई, कई सुमित। प्रेम भाव थी भाटा तोक ले अबे। नहीं तोकी रो कई? तो क्या मने बात करवा दो। कर बात। ले सुमित, 2 मिनट के अंदर, 2 मिनट के अंदर ही सब टोरिया टोरी का, काड़ी ने बगल फेंक दे कई, ट्रैक्टर निकली रो यहाँ थी कई अब 2 मिनट में। चलो बगल फेंक। तो क्या? तोकी रो, तोकी रो। अरे, कहूं नी नो थने, बगल फेंक ई भाटा सब। ट्रैक्टर अणी वाट ती निकलेगा भाई। ए कोनी शौकीन भाई? निकलेगा, ट्रैक्टर न्यान निकलेगा पूरो। ट्रैक्टर न्यान निकलेगा, ट्रैक्टर, जेसीबी, ट्रक, डंपर, हेलीकॉप्टर, तो उड़े हाथी। न्यान निकलेगा सब। अणी वाट पे निकलेगा। तोक ई भाटा तो। घंटियार भाई की नहीं पड़ी हेड में। रुक यार, मने मूं साई रो के मगजमारी नी वे, फोकट बात वई जा, बार केस वई जा का, पुलिस पो दो जागा और कई। हाँ, कर ले, कर ले, बात ले, कई सुमित, भाटा तोक ले 1 मिनट अंदर। यार, ये तो कई हुणी रो का जवाब ही नहीं रो, मूर्ति वई रो तो। कई बात करो? प्रेम भाव ती कई रो, भाटा तोक ले। नितर के, 1 मिनट में मन पकड़ ले यार, माइन फेंक दूंगा। छोड़ दे अबे। 1 मिनट में। वो शौकीन बैठा भी तो जो गई। भाटा तोक ले, नहीं धारा 144 लाग जा। कई धारा लाग जा, शौकीन भाई? 44। 144। 144 धारा लागेगा। मालूम कोनी, गैंगस्टर नाम दियो तो को आपको। चल, भाटा तोक। भाटा तोक ले, हमज में नहीं आई री कई? ये वो कह रहे भाई जी भी तोकेगा। भाटा तोकणा पड़ेगा। चल तोक भाटा। आयो, आयो लाइन में। अब वो खुंखार आवाज सही थी थोड़ी। बस वो तो है, आयो लाइन में, तोक इने बार। यो काम पेला ई कर देतो तो अतरी मगजमारी नी वेती। गारा जाई नौबत नहीं आती, शौकीन भाई। वो तो, मूं ई वो तो इधर तो कि प्रेम भाव थी तोकी ले, अतरे ठीक है। डर है नी, हाँ डर है तो है आपणो। हालो, अबे आवा दो ट्रैक्टर। आवा दो ट्रैक्टर, आवा दो। आराम से निकलेगा। दन में 20-25 दाण निकलेगा पूरो ट्रैक्टर। कई दिक्कत नी है अबे। भाई, रुक जाओ, 2 मिनट और रुक जाओ। कई बात हुई? अरे फिर भाटो मेली दो यार, बड़ो लाई ने। सोचो सिटी कई और मोटो मेल दो अलग है। बड़ो भाटो कैते मेली दो करे। अन्ने के मों ती डर नहीं लागी रो, मन लागे। हैं? मों ती नहीं डरेगा। रुको मन में। कदी मन बोली तो इद्दा के? हाँ। रेल में तो घर गई दियो। टेंशन मत ले, मूं हूँ। साल रे भाई, कई बात है, गंजर भाई की मगजमारी कई? कई भी नहीं, भाटो के हेड में। लट काड़ी लो यार अणे तो। कई बात कर। हाँ। अरे भाई, लट कां काड़ रयो तू? प्रेम ती बइन बात करां नी आपी। हैं? अतरी देर ती थने प्रेम ती हमजा रो, हमज में नी आई रो। हमज में आयो, मान लड़ाई कर रा मूड नी अणी ती कई। खून खराबो साई रो कई तू कई? दंगो वई जाएगा बार, 1 मिनट में दंगो कर दूं मूं। जाओ शौकीन भाई, लट है, लट है। अणी ती तो मूं बात ने थोड़ी दबाई दबाई ने कई रयो हूँ। हाँ, मैं लड़ाई नी कर रहा, मैं लड़ाई करनो नी चाई रहा। लड़ाई साइन रा, तू एकलो आदमी है ना, नी हमारी सकेगा मारे पावर ने। बैजा, बइन बात करला, बैजा। बैजा। तू भाटा पे बैजा, मैं नीचे बैजां, बइन बात करला। नीचे बैजा। बैजा शौकीन भाई। बैजा नीचे। नीचे बइन बात करला प्रेम ती। प्रेम ती बात कर ले। हमजे तो पसे। कई दे सुमी जा। मूं कई लड़ाई में नी हमजूं, प्रेम भाव में हमजूं। अणती आपां बइन बात करबा तैयार वई ग्यो हूँ थारे केवा पे। नी तो अच्छा अच्छा री खालां उदेड़ी रखी है मैं, अच्छा अच्छा जानवर री खालां। तू मन जानवर कई रो? आपणे ढांडा ढोर कई मर जातो ने खाल उदेड़ा रो काम भी है। कदी काम पड़े। अबे बोल भाई सुमित, कई दिक्कत वई री, कई प्रॉब्लम वई री तने? अबे मन के, बइन हमजां आपी। बोल। या जगा मारी है। मूं कई रो ट्रैक्टर निकरा दूंगा यां। नी, नी, या बात तो मन मालूम है। ट्रैक्टर निकरेगा? निकरेगा ट्रैक्टर। ट्रैक्टर बिल्कुल निकरेगा। निकरेगा। कई कई रो? आपणे आपणे हेड़ा ती निकरेगा ट्रैक्टर बिल्कुल। थाणो ट्रैक्टर थाणे खेत रे हेड़ा ती, माणो ट्रैक्टर माणे खेत री वाट आड़ी ती। हाँ, न्यू भी वई सके। न्यू वई सके। न्यू भी वई सके, अणी में कई दिक्कत थोड़ी है कई। पर ये अबा निकरा दी रा, नी निकरा दी रा आप ट्रैक्टर? अबार के कर, तू कत्ती भी आगा के तो ही निकरा दूंगा। वाह, कई बात नी। मूं थाने कई रो तो नी के आपणो ट्रैक्टर आपणे खेत आड़ी वई ने काड़ लां। अणारी वाट है। निकरा दे, नी भी निकरा दे। कई जोर जबरदस्ती थोड़ी है कई। या बात मूं कई लायो ही नी करे। हाँ। के वणारी वाट है, वी निकरा दे, नी भी निकरा दे। अणी में आपी लड़ाई नी करी सकां। नी करी सकां लड़ाई, कई तक लड़ाई हूँ। तो वो तो। दिमाग जान रही तू, ट्रैक्टर वालो, यो बेवकूफ है ट्रैक्टर वालो। ट्रैक्टर वालो बेवकूफ है, इने आपणे खेते जाई रो तो आपणी वाट आड़ी वई ने ले जाणो सावे नी। या बात है कई? ये दूसरे वाट आड़ी लाई ने जाई रो। ए कोनी सुमित भाई? हैं? या बात इने भी ध्यान वेणी सावे नी। वेणी सावे के भाटा जमी रा तो घर तनी कई के दिक्कत वेगा तो ट्रैक्टर नी निकरा दी रा के। नी निकरा दी रा, सही बात है के? हैं? मैं वई लाऊं ट्रैक्टर वापिस। हाँ, देखो बोल देता। हाँ यार। ठीक है? हाँ सुमित भाई। ठीक है, सालां। और भी कई काम भी पड़ जा कदी भी के, तो भी आधी रात फोन लगा देणो। यूं आयो कोई ना, हाँ, हाँ, हाँ। ए कोनी। ठीक है? ठीक है, चलो। ठीक है सुमित भाई। चलो, लई लो। कई ना कई में बढ़िया व्यो सब, आपणे खेत लई लो।